Bulan si lewat reh sekalak anak perana ku jumanta. "Ya, kai ndai sendah maka kam reh ku juma enda?" ningku. "Ai enggo me lit, Bulong," nina. "Ya, kai kin ndai?" ningku me man bana. "Dah kam bage kin," e reh me nina, "Uga kap ndu ban impalku ah, Bulong?" nina. "Uga ka katandu uga ban impalndu ah, sungkunndu ka aku," ningku. "Uga kap ndu siban cara muat ukurna?" nina. "Ia he. Ukurna lo terbuat, anak. Adi buat kari ukurna, ma lanai ka ia pagi rukur, adi lanai lit ukurna. La nggia ma banci kari kataken kalak kita pencurian organ tubuh," ningku. "Iyo kam, Bulong," nina. "Buat ukurna nindu, kuga kin maksudndu?" ningku. Ai reh nina, "Enggo nterem kalak kusungkun. Ai Bulong Gaul lah sungkun, ia mbuai tehna akal, nina ka pe, Bulong, maka enggo reh," nina. "Ia, ai ma ning kalak ah ngai. Ai gia gua kin?" ningku. "Ia, kuga pe kuban, tempa-tempa labo lit ukurna ras uruh nandangi aku," nina. "Malolah ban gedang janggut kue maka reh ka kam nungkun bangku. Ula kari cinta ditolak dukun bertindak atendu, wayah aku lo kuangka, nak," ningku. "Ilang, Bulong," nina. "Ai gelah enggo tehndu, kumis kue ras jambang kue ras jenggot kue labo enda cari masalah, tapi enda me si igelari jenggot cari makan," ningku, e tawa ia. "Jadi bagenda," ningku. "Dah kam adi nai, sada rimo mukur ngenca, nggo kam kari ngikut-ngikut bagi biang julu, nina me bage kin. Gundari pe ibancing salu rimo mukur. Tapi enggo beda carana," ningkue. "Gua ban, Bulong?" nina, tutus ka atena. "Suan rimo mukurndu ntah 5 hektar ah. Ai dah kam lanai pe kita keri ngerana. Enggo me keribuen kalak si ngayak-ngayak," ningku. "Woi, la kap lit jumanta si e na, Bulong, na, Bulong," nina. Jadi reh ningku, "Gua kin ya?" ningku. "Pernah mbarenda reh aku, Bulong, kubaba martabak. Mis berekenna man mami. Enggo ka pe keri martabak ndai pangani mama ras mami janah nonton TV. Impalku ndai lalap la ngerana," nina. "Engkai kin maka ampam balik babandu? Pizza min cubaken," ningku. "Kai kin ampam balik e, Bulong?" nina. "Ia, martabak, anak. Adi kami, ampam balik ning kami nai," ningku. Tua, wah, ia lanai pe tehna martabak ini gelari ampam balik, dah ndu bage kin. "Nce, gua ka kin?" ningku. "Ai pernah kang sekali kubaba bunga, Bulong. Ai silupkenna saja bas potna, lit ka je potna bas meja ruang tamuna ah," nina. "Enggo, bunga kai kin si babandu e? Ma labo bunga rampai?" ningku. "Ia, ilang, Bulong, bunga mawar," nina. "Ma labo ambakkenna?" ningku. "Ilang," nina. "Ai lit denga pengarapen," ningku, semangat ia. "Ai maka uga dage siban, Bulong, ya? Ai aku enggo mete kututus e," nina. "Ia, uga maka bangku katakenndu atendu tutus? Banalah," ningku. "Yo kam, Bulong," nina. "Kai kin pernah kenindu bana ya?" ningku. "Bangku kam, gi, ningku. Ai lang teh maka aku kundulindu," nina. "Ia, ai adi bangku, kundulilah," ningku. "Ie, la kap siangkana dibogai, Bulong," nina. Enggo ena mia. Ah, jadi kuga ningku. Iakapndu kuga kin min nina. Ia ola kin bangku kam nindu ningku. Jadi gua ningen Bulang nina. "Will you marry me, please?" ningen ningku, ia kak-kak ia. "Enam kak kam makan de kudahi e Bulang," nina. "Gelah enggo tehndu," ningku, "martabak lanai main, so. Bunga nindu ena pe, adi bunga mawar, la jalan bro," ningku. "Ai kuga dage Bulang ya?" nina erdeherna ia kundul. "Ai reh," ningku, "gundari lanai bo potona man buatenndu, tapi nomor smartphone-na," ningku. "Oh kam Bulang," nina. "Adi enggo kari datndu nomor HP-na, rusur-rusur kirim pulsa, paket, mbue-mbue tama," ni. "Wih, gampang Bulang," nina. Kenca bage, ya, sekali-sekali chatting kam ras, ningku. Kenca bage, adi sikap kari pengaloina, ai ban bagi man tambar. Ningku. "Kuga man tambar e Bulang?" ni. "Telu kali sada wari, pura-pura kam cidahken perhatian," ningku. "Paling tidak, pagi-pagi, suari, karaben, sungkun. Enggo sarapen, enggo kam makan siang, enggo kam makan malam," ningen ningku. "Oh, mantap Bulang adi bage," nina. Maka jenari pagi sinen ka tole kuga ka pengaloina. Ka sanga gajine, iahken ia sekali-sekalin shopping. Alang iahken ku salon. Kenca bage, babai man. Ia sungkun, ula kari babandu ka ku rumah makan Nippon, ku restoran Nippon. Ia tah tabuhna kapna kari bulung gadung cincang. Tasak telu, bage kari je. Enggo kai ka rumah makan Nippon e Bulang nina ia. Restoran Jepang anak ningku. Wah, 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 nina. Kenca bage, sekali-sekalin pilihi ka sepatu e, ntah baju e apai kap ngenana, ia suruh muatsa. Si penting dahndu sang nggalarisa. Credit card ban. Ula ka bandu uang cash. Iya, hei. Berbobot kak bandu sarandu e Bulang nina. Kin genduari. Mekadndu saling kataku ndai. Sanga kam kari dat insentif ntah dat bonus, tukur burana. Alang kerabuna. Ningku tole. "Ih, kai kin bura, kai kin kerabu Bulang?" nina. "Ih, bura rante anak. Kerabu anting-anting, ula kira bereken duka. Keraba juma jahen, birawanen anak kalakah ndai," ningku. Di bage enggo cocok Bulang ya, nina. Adi enggo ia pagi ngikut-ngikut, babai ia dinner, matahndu dinner ningku. Kutuh Bulang, kutuh, nina. Enam. Jadi genduari, lanai bo perlu siban ia terpantawar. Tapi siban ia termakan budi, ningku. "Kak, kak, kak, kak," nina anak ndai. "Bujur Bulang ya. Enggo mantap e," nina. "Mantap nindu e mangkandung kartina e kempu," ningku. "Kai Bulang?" nina. "Makan tabungan," ningku. "Lau dalih Bulang," nina. Ai nda nderbih enggo reh ia duana. Babana isapku sada selop. Uga e kempu ningku. Pengataken bujur Bulang. Sanga mbah belo selambar e pagi reh kam ya. Sanga mata kerja e pagi rende kam tah lima laguah. Cokong-cokong nanggo pagi sikap ku amplop. Kenina bantehna ka Bulang gaul e dapet ka harus rende bas kerja-kerja e. Ya, enda me ia, tawa kita. Bujur ras mejuah-juah.